नेवाः स्यनेकुथिया ग्वसालय् यलय् खुक्वःगु च्वकिपा धेंधेंबल्लाः जूगु दु। शनिबाः यलया नागबहालय् 7 दँनिसें 15 दँ तकया मस्तय् दथुइ च्वकिपा धेंधेंबल्लाः जूगु खः। धेंधेंबल्लाय् उत्कृष्ट जूपिं मस्तय्त शनिबाः हे ज्याझ्वः यानाः सिरपाः लःल्हाःगु खः। ज्याझ्वलय् यल महानगरपालिकाया उपप्रमुख मञ्जली शाक्य बज्राचार्य, वडा ल्याः 16 या अध्यक्ष निर्मल रत्न शाक्य, नेवाः स्यनेकुथिया हामा रुबिन शाक्य, च्वकिपा धेंधेंबल्लाया कजि श्रवण शाक्य न्ववानादीगु खः। थ्व कार्यक्रम आयोजक ग्वसाः खलःयात चाहिँ यक्व यक्व भिंतुना देछानाच्वना, छाय्धाःसा मस्तय्गु कला, मस्तय्गु चाहिँ क्षमता अभिवृद्धि यायेगु लागि निरन्तर रूपं थ्व चित्रकला प्रदर्शनी कार्यक्रम व कम्पिटिसन त चाहिँ वय्कःपिन्सं निरन्तर रूपं न्ह्याकादीगु निंतिं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। नाप नापं सहभागी दक्व चाहिँ कलाकार मस्त, चित्रकलाय् सहभागी जुया वःपिं मस्त सकसितं नं चाहिँ यक्व यक्व जिं चाहिँ बधाई नं धयाच्वना, छाय्धाःसा फस्ट, सेकेन्ड, थर्ड लायेगु जक मखु, थ्व थःगु चाहिँ छगू कला, थःगु छगू स्किल चाहिँ शो यायेगु ज्या नं एकदमै बांलाः। व निरन्तरता बीगु लागि नं जिं सकलें चाहिँ मस्त, किजापिं, केहेँपिन्त चाहिँ इनाप नं याये। विशेष यानाः मस्तय्गु लागि थ्व च्वज्या, आर्ट कम्पिटिसन गु न्ह्यानावइगु च्वंगु दु। थुगुसी नं अझ व्यापक, अझ सुधार जुयाः अझ नं एकदमै बांलाक क्वचाःगु दु। थ्व ज्याझ्वलय् न्हापा न्हापा नं झी यल महानगरपालिका 16 वडाया छगू किसिमं तिबः कथं, छगू ल्यूने च्वनाः ग्वाहालि याये कथं थ्व ज्यायात अझ नं न्ह्याःवने फयेमा धकाः, न्ह्याके फयेमा धयाः झीसं फु किसिमं ग्वाहालि याना वयाच्वनागु खः हे कथं। थ्व च्वकिपा धेंधेंबल्लाः झीसं निदँय् छकः, एभ्री टु इयर्स झीसं यायेगु खः। थ्व हे कथं झीसं खुक्वःगु संस्करण कथं चाहिँ नि, खुक्वःगु च्वकिपा धेंधेंबल्लाः थौं झीसं यानागु जुल। थौं झी मुक्कं चाहिँ नि 104 विद्यार्थीतय्सं भाग काःगु दु। थ्व छगू तःधंगु, थ्व अपाय् ब्वति दुगु चाहिँ नि झीसं चाहिँ नि ताय्काच्वना। वंगु दँय् चाहिँ नि 81 जना, 81 पार्टिसिपेन्ट, थ्व पालय् चाहिँ नि 104 पार्टिसिपेन्ट दु। थ्व छगू तःधंगु हे छगू चाहिँ नि उपलब्धि जुल। ओके, थ्व 104 जना उपलब्धि जूगु कारणं यानाः छगू थुके हर्ष उल्लास। झीसं चाहिँ थ्व च्वकिपालय् चाहिँ थ्व जुन थ्व कम्पिटिसन चाहिँ झीसं दुई वर्षय् चाहिँ हरेक पटक चाहिँ दुई दुई वर्षय् चाहिँ याना वयाच्वनागु जुल। उखुन्हु पालय् चाहिँ थ्व कोरोनाया बिति कारणं चाहिँ थ्व एक वर्ष चाहिँ झीसं लिछ्याये माःगु जुल। तर अय्सां नं चाहिँ झीसं थ्व सकेसम्म चाहिँ थुकियात न्ह्याकाच्वने धइगु किसिमं चाहिँ हरेक दुई दुई वर्षय् चाहिँ झीसं अटुट रूपं हे चाहिँ सकेसम्म याना वयाच्वनागु दु, होला। फु कथं चाहिँ झीसं याना वयाच्वनागु दु। अले थ्व हे कथं थुके चाहिँ झीसं अन ग्वाहालि यानादीपिं यक्व संस्थापिं नं दु। वय्कःपिन्त नं तसकं सुभाय् दु। च्वकिपा धेंधेंबल्लाय् 104 म्ह मस्तय्सं ब्वति काःगु खःसा दँ पुचः कथं निगू ब्वय् ब्वथलाः धेंधेंबल्लाः जूगु खः। क पुचलय् 7 दँनिसें 11 दँ तकया मस्तय्सं प्रकृतिया रंग विषयलय् च्वकिपा दय्कूगु खःसा, ख पुचलय् 12 दँनिसें 15 दँ तकया मस्तय्सं जिगु थाय्, जिगु सम्पदा विषयलय् च्वकिपा दय्कूगु खः। च्वकिपा धेंधेंबल्लाः निदँय् छकः जुया वयाच्वंगु दु।